Apu kap lang ta dei, yang ka hong. Ngau nyu ho bu jina sa teman tep ki um bu nang jauh si bu ngau numan ta hadau chat tem nang geng. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh mon dukh khobor ekta apni khan opor te pahunchai dibo karne, apni khan opor te enia ahi ase de koina janai di ase. Etia moi right etia moi logot te king ekta Pongkong laga king, moi logot uthi na ase. Tai la baba aji dunia chari kena jaise de koina etu khobor apni khan opor te pahunchai di ase. Apni khan bi jani ase ki Konyak jaga te toh kingship para rule kurina thaka toh still moi khan etu toh bishi follow kurina aise. Etu karne yate neighboring village khan aru tai khan la village para lead kuri kena kiman tate sub village khan ase, tai khan bi sob bohi kena aji toh program toh ekdam special tai bereaved kura laga etu la ceremony thaki bole ase koina etu sob apni khan opor te pahunchai dibo karne, at the same time tai khan bereaved family members khan, bosti manu khan karne prayer te madad kuribo karne etu janai di ase. Log pai na khushi pai ase. Thank you. Etia olop details apni la baba ase koi ase na, aji mori ja king na. So tai la opor te olop kotha koi dibo paribo, tai la history kineka thaki ase, kiman sal te etia mori jaise na, tai la under te kiman village tai rule kurina thaki na aise, kuka hisab te moi khan la history hisab te na. Mister Ringlem, YouTuber, aji iman dukh, mon dukh thaka time te ahi kena pahuncha nimite ami Pongkong nam te khushi pua first janai di ase. Thank you. Secondly, ama papa ase, hoile bi ama khan jonam pua toh najane. Tai Uting laga rani Pongkong te loi ana piche te 7 sal nisina eko bacha sacha napai kena thakise, hoile bi Pongkong bilak ke puja kuri kena tai kineka hoise koina koa time te Namchong visionary ekta thakise, tai osor te jai kena apni bilak eneka puja suja kuribi koa nisina puja kura nimite mota sukura duita paise. Etu first wala toh sari di kena tai ma papa etu bilak sob muri kena tai orphan stage te jonam pai kena dangor hoi jaise. Aji iman missionary mo laga kam hoile bi, ki bosti laga kam hoile bi, jati laga kam hoile bi, tai sob time te ahi kena Naga national movement te bi sob kam te hohai kuri kena ahi kena aji 88 years pongji kena tai jokhom hwa nimite tai life jai jaise. Hoile bi eko nohoi, ama khan din bhal hwa time te eneka log pa nimite bishi ami khushi paise. Secondly, tai jonam pai kena ama khan sob manu jani ase, Bible te kotha toh koi hune, hoile bi mati khaise koa toh ama khan toh hunai nai aru dikha nai. Hoile bi unfortunately tai mati khabole 15 February 1978 te 12 noon te Khoto Hodin Namthai etu jaga te mati khaise. Etu nimite Bhagwan para ama khan kineka hushiyar kuri kena nohole sida thakibo lage, etu action dikhai dia nimite Bhagwan ase koina sob Naga manu Konyak, Sema, Lotha eko nohoi, hoile bi sob manu etu ama khan janibo nimite etu bi janai di ase. Kiman bahar te aji ahi ase. Jati jati kiman ahi kena mon dukh hwa time te eneka hohai kuribole aha nimite ami khushi pua etu janai di ase. Thank you. Thank you so much. Khushi pai ase. So guys, it's just an introduction. Aru tai laga history brief te koi di ase. Moikhan huna tak mane history tai victory kuri kena aha laga ekta kisa ase ki moikhan la niyam ekta thake ki, kiba ekta jamla heavy etu border karne, ajikali etu niyam tu hari jai ase, Christianity aha piche te. Hoile bi history de pai ki, mati khai kena kuntu right ase, wrong ase, tate bi victory thaka laga. Etia kuntu sir ase, tai pra moikhan opor de etu koi dia janai di ase. Aru yate bosti manu khan bishi mon dukh din ekta ase, bishi manu eki logot kandibo karne yate pongji na ase. So, bereaved family members khan, bosti manu khan karne moikhan prayer kurna madad kuru de koina kiman manu sai ase, apni khan opor de janai di ase. Aru takhan tate history thaka laga pathor bi ekta lagai na ase koi ase. Etu karne, etu jaga de sai na bi moikhan ekta kotha kobo ki, etu tu kile etu laga laga ase, aru etu laga piche te ki happen kurise, etu bi brief para jani bole try kuru de koina viewers khan opor janai di ase. Anyway, moikhan etia program de process kurina eki logot de jabo. Guys, aji kuntu king tu mori jaise, tai laga history etu ekta moi hunibo parise, details to sir para janibo. Hoile bi jonam na kuri kena tai la ma baba khan sati howa piche te many years eninka thakise koi tu ritual ekta nisna moikhan etu before Christianity etu la niyam moikhan chulai na aise ki pathor ekta takhan laga ghor bahar de lagaise koile etu opor de bacha tu pabo koi kena believe kura nisna, tai only one son, king hobole jonam kura etu history hunibole pari ase. Anyway, bhal para details tu sir apni please para etu laga olop koi dile bhal asile. Etu pathor toh Pongkong Ang laga ghor te mota bacha jonam pa nai. Enaka howa para bosti khan jama kuri kena etu soothsayer enaka kobo naki, etu osor te jaise. Olop chup. Etu osor te jai kena alak bosti ekta te jaise. Etu Phom phale ase koi thakise baba khan toh kowa toh. Toh tate jai kena takhan toh etu soothsayer osor te jai kena kina kuribo, mota bacha toh nai, apni ekta kiba kuri dibo. Tai ki ki ritual kurise aru tai para koise pathor ekta, Ang ghor bahar te pathor ekta lagabi. Etu bishi te mota jonam tu etu time te pabo. Ena koi kena etu bosti khan para jama kuri na etu pathor ekta lagai dise, etu ase, etu pathor toh. Etu laga bishi te jonam pa aji laga katwang aji mora ang pa tu etu ase. Oh, acha, kiman years takhan marriage howa bishi, kiman years nisna thakise bacha nathake? 7, 8 years thakise. To napai na 8 years wala te jonam paise. Tai etu 7 years wala te tahan etu pathor lagaise. Etu bishi te conceive hoise. Ena hoina next 8 years wala te tai jonam pa ase etu. Tai logot siblings khan ase na aji la ang pa logot? Etu pathor laga bishi te tai jonam paise. Etu bishi te kiman jonam paise, sob morise koi mota bacha khan. Etu laga bishi te jonam pa tu tai he ase. Acha, acha. Thank you so much. So guys, history apni khan opor te etu pathor opor te etu eninka janai di ase. Oh, akau ta. Yan ngau ilak ching dese. Yong honang ahui ya isi ilak ching dese. Chan sandai ong bulana se hata. Teman nokong katalan hata ong pie tu DC. Ya buya haka teman pai honang anu sahapa minister pa yong minister pa i wong pong tu sa ngai bu ching dese i yong ngoku yang ching dese hata ni pha cha. Mai mi la tam mai o. Oi sang shou pai, ching mai wang mai ma, ching nyo nyo tam ma. Ok kai sang bu ma, mui man se pa nang mong mai yo. Amen. Pa chou. Pa chou. Pa chou. Wa pa chou. Pu kung ang ba u ba. Nang li nang ki si de ye. Tum ban au keng a. Nang lang hun ni sa ang ui wei. Nang u leng ngo bu khai. Nang jing ne. Ikum ba yok puja. Temban au keng a. Kawang da yop kunung. Yo. Li bu ba. Ka dong nu phai yan dai dike. I jat i li i ba i ha. Mai lak jing ne yong ngang si. Yang boi kawang dai tam. Lan ne yok bu khai. Teni. Bungu ngang ba ba yan. Ka dong nu dau yang yan dai dike. Temana. I ayan ya ha, kawang da ban ba. Mai dia ni kunoi na. Tumana yopo hi bakcha ya kanang. Adaw a sai uba nang mong ai yo. Amen. Ang ba uba, teman au keng o. Ang karung u, da ubu. Ngina, mui man, kong bu. Nang jat nang li. Nang ha, jeman, nang hu jeman da tau ya. Osung. Osung. Ngeloi ba. Mangmei la pu pai tong lo, pu pasang, lon pasang. Apen da wang la te, kunyak ma, bi mayang engo bi nanga, ngalari wai ba, chu mai wan ma chu ba. A ho song, kunyak nang hu nang hang, pin da wang, karimang, muhim ma la to pha. Taidam phan pai gup lak china, pha ngo bu ke so san ma nei bak pha dam na. Tarak chingna sa hangi ba, taidam tima ngoi abai, hatau taidam semai ba ma tika chuana oklak chingna, vai wang khong ka bu nanga tika ange, taidam ai sai phan phai, tuma nyani bai so Kris haman mai yo poi, amo yo. Amen. Ching o yomi bumbu, kan se mai yan ngo bu, pung katalan. Hayang konyak nyuha, au yin au sin, hado ba yu jing da bai ok ya bai, bungu milis kongsal kaya, mung mai ya bu ngalan, hado chai tam nang. Ini libu ba, kanung yu katalan yan lak ching ne, Jisu Krista tang bem bem libu ki, bungu nyuha lan sak lak ching ne, kadok ha yang, yan fa bu, hado ang ma ngonang. Tukai. Tini tuman eh, tuman vei, iya iya na mai mai. Ngo si phang se, tuman moi lan ha ka tai ngo si bu. Hayang boi. Nyu bu wang piang ngo, 80 plus ngoi tai ma. Iya. E chin kum nak na meang eh. Ka wang eh tini ya tai bu ngonang. Tukai. E ki bu, kata. Kara nyu, kara lan sak ka ye, yan yi lak. Jisu Krista eh, kara lan sak lak ching eh, kara asen sak lak ching eh, yan fa bu ki eh. Pongkong ang ba, van ang we, pongkong nyuha, sak eh, tambu ang ba. Yi eh lo ang bu, ang ba, cha se, chembu, Jing o yopi, konyak katalan da dau, chane tam nang. Yan kha jau, o, pa yau, yan kha. Ngai puang nga sa, nau li ba gai mi jau. Yan kha. Akam yang yang wei, apa yau. Yan kha. At wang ang wei. E kum ba mong mei mo ma. Um lak ching ne, au yin au sing. Jing u yopi mu mu, e chai mu mu. Pai ang yong. Ok pa sang pa, sengai man ba lan. Au sing pai nang. Pungkung ang pan. Numai khong kum bu mong mei e yanang. Mong mei bu ayong numan da pha dam nang. E chi yong. Kawang tang de. Victory truth. E ting ba kawang ngau phan bu tang de. Hadau pungkung ang pan e. Pha bu ni enyang e. Nang taya. Ban yut. Muen ma achenga hipak ya ganeng. Abu. Chami moi. Na woi, chong si cha la. Ang ban nau si nyang. Hake nau si nyang la. Chong la. Ngo ngoi. Tanyi ngoi la. Ngo la tanyi na yan pau ndai. Na su, na sa gum, tame na su, ang ban yul ana, noi firma, yan khao long ora. Tanyi, na hakum ba nyi ma, kum ma, achai lo, ngo na ga chi pai man nang, agoi. Hake nau si, nau ya lan, hake na su gum, hake yu lan, kum, gai mun ma, gai ba nyang la, hama na da. Konyak isim li ang mi ami, nyu, weneng la. Na ngoi pin kina pau la ngoi. Khon gum lan chi. I pu pu wa tuman aja. Tuman ne. Pu apa ya pai ya suam pu. Pungkong ang aja. Ang suam pu pu wei tuman a. Konyak nyuha. Mulan ne men sing ya ne. Ang suam pu, ang suam pu. Cha theli tau pu cha se tuman. Chang chang ha e tam nang. Tanyi, na o na ai la, na na tu nyang ngo pa mi, kim sim kalan, khon kim lan. Ne, na te e si le kem hama pai tong. Sing ba man ba, hak pa lung ba, achui eyong. Teman ching sau de, anu tidu me, nem tai hotau ti me, mau ting me. Mohiman bua. Tatai i ya education ka sau me. I woyang a, katong nyu chai lai bu, alang ba wanglam ang dau yang a, i accept na miang bu. I mong ya bu kaya tenyih teman de Kahwang moiman ngohnang. Awang ne Kahwang de munyong phanang. Tadai i gi bu naomei na hailang bu. Teman punggung chingshau de moiman dem bu. Kahwang ba de munyong pha. Punggung jin ngelan de. Na de moiman de mi. Na selang bu. Sing seman bu. Mong yong bu. Kami moiman lam nyu upload tam pha. Katwang la anyi tika tat bu. Nakata. Akata la mun lulong pa rang la nyak la lik chat yang bo. Nakati. Katwang la man nu nyeng wai ta tat bu. Apa jong yi bu da ba ta la da. Yu pe tan bu e ba nyi kan bak. Ho yan ho mai ma bong ting le. He ma chiang ye la yang le tu le. Nang ata yu ma yi jeng le. Mo nu long pa rang yang shuo nang man ka bu. Nang a wun yok ho ma yi yang yong bong. La e la yau pla tan doi la de. Chiang ye la tan. E la yu pla tan doi la anika. E pa po ko wun yok ho mai le. Apa jong mang la le pe bo. Ka ku tam jo. Po ko council do. Public nu cha do. Mo nu long pa rang mong mai bo lo wangang. E ata rang dam bu. O pa jo. Nang la toi la da. Tho da ma nyai bo. Han chu han jai ma. A jong ma yoi bo. Ko te ne ma. Tam thon bo han chu yam ma. Tam jo po ko wun yok ho ma bo. Ting nok. Public nu cha. Tam jo muon yan ding nang. Nang a chi lak la da. Nang ma tai ma muoi man. Nang a te ka sing mik. Nang a ka po mik. He muoi man dai yang la. Nang pai tam la da. Lum da chi la wai la da. Kia mang. Muon nu cha ang muon yan nang. Nang a chua ka sang mik. Nang a te ka man mik. Nang tu dai wan ban mai mik. Nang ka kuam bang. Tam jo muon yan. Kia mang lan du la. Teman muon yan men ma. Yong a hau nang. Muon yan na pan ma nyi pan ma lem hai tau yang ke. Hai yang poi sa ching ta phai nyai yang ngunang. Tau khai moi lan pang nyua ta di bu phai iman ta wang chim pha yok hai yang poi. Ayi ayong lan ang pa lan. Iman ta teman ja ja ta yi nun bu ya yang a. Hatau wang lam teman ta chun ta phai nang. Li teman jing na tau li lak ya. Se i a yen phan phan da pha bu a yen jang ngonang. Phuk shu yang ba dingang. Moi man tu pha yang ba dingang. Lum ma ya ko jo. Hibak amai jing na sa Kahwang da menyong phanang. Konyak Baptist Pumunok Pangjam. Atau men masa teman phai Sandra mengobu teman phai nyumba Reverend Honlong Tanang ano teman phai Nokong Evangelist ano teman phai jingkat ane chia boy teman phai atau ma Tontau Evangelist toki um yang ngonang an libu libu da teman Konyak Pangjam phai lako ye chi. Konyak Pangjam ang balan ocean linang ki hadu da kem lako ye chi. Hayang boy tenyi teman phai libu ba abayong phai yang li wanda ano ngau lak ngau nyu ngo bu jina sa teman te ki um bu ngonang jau si bu ngau numan da hadau chat tam nang ge. Konyak Pangjam 1984, 85, 86. Jam loi sa toi nan bu. Hangge yi bu ya phan. 1984, 85 ma. Konyak Pangjam a hang ya hang ying. Heyang bu yoi school eblak ngobong. Baptist English School eblak ngobong. Si i wanda Konyak Pangjam mangan na yenang. Hey, bayang i tiru tu tai ngoyang ge. Atau tabu mai mai ye chi heyang bu tau hibak ma. Atau business lunak china tabu. Ngo wanda tayang a. I da hadau chiang kuya. Konyak hadau Baptist school eblak ngai boyang si bo sangsi iban da i Konyak Pangjam da iya school eblak china sa 20,000 phayang ge. 20,000 iya hadau pha bu i pungau ta gi ngonang. Hadau wa tanyi wa bu teman hadau convert da myang yang tanyi wa bu tibak ta lai myang kama. Hadau wa 4 lakhs isi ma 5 lakhs pang pana myang na ok setenang. Ano hangga i bu hostel na halan pelak na ngai tu bu da i da hadau ngo nang ki si i da wa da i ling ta phai nya ye hadau ling bu chiang inang. Te nyi nga nyi bu hadau ling cha da convert da myang i kama wan lak pang ba hadau ki ngo bu teman teu ngi nang. Yo nga akung jing na sa sang nyak bu akung jing na sa chu dai bu hadau i da bu da Konyak Pangjam sa school e ba ta yang ki. Iman yak ai yu a ling bu hadau Chingnisa. Kunjong school me nyau bu kata doctor ne ngai degi. Anu Kunjong school ma nyau bu sa Kunjong school sa laibu. Hatau me nyau bu kata na sa anu lawyer ne ngai degi. Anu gazetted officer ne ngai yang hatau kia ngonang. Hatau mo wangbu. Wangbu lan ahuyo yesai ba. Hatau mo suatu wangbu. Nyau wangbu hatau kia tai bu ma. Agia taibu teu ngonang. Teu khema tawa ibu kia ida teman menyan ni nang ya boy ida ji dulak. Hatau hibak cha ngai bu jina sa hega ta bu jao si ibu ngau. Hatau numan ta hatau china tam nang gi. Konyak kata nasa ji chong ya taibu. Doctor engineer ini sa ano gazetted officer na ma tai de bu. Mong mai boy Kahwang eh. Nang tawa moi man bu yang. Tenyi tengoi sa nang ma. Hadu kia sang bu yang si ya bu yoi. Li bu nap sang ne idam. Kahwang ba ya san ya li ma ya nang pau teu ya. Oh bayong. Konyak Pangjam ma nang temong mai bai si iboi. Konyak. Ni ja biang yang anu. Haka kue malak si ibu. Hadu lepu yong bai. Nang da pha tam nang jau. Tan hai long kun hung Konyak chimpong la. Pai le ngok la be mama soteng ma ta ma minute ta teng yong lak teng da yup sa dolong. Minute ta ka ai. Leu le ka ai. Apu le bang hau meng. Apa kat bang hau meng. Api ta de hau meng. Khagan lam ma. Kala kala kem ka ong. Ya cheng di yu. Nang chim nyo la be. Pu gi ka gang ngo dei. Tenyi nang gak ma la gi la nyoi. Nang ka a. Chen chen de yema ai. Nang ge nga. Gang san ong deng ma. Nyam nyu. Hong bu gang ga. Gang san nyep deng ma. Kham nyu thu bu gang ga. Tat ong. Nang chong bu ka le. Nang cha se chong bu kai le mla. Nang nau mai bu kai le. Aham meng neng lap. Nang hu nang ha keman. Ya tu yak di nak teng da. Nang nyui kap siki om lang bu. Nang nemu saman bu. Hama wang ba apa yong bu yong le. Nang ha ti yong ba apa yong le wang bu yong ham la. Nang hu nang ha. Nang ha pon wang. Wela don mla. Long kun de Konyak kem bada musaman lai. Apu kat bang ta dei yan kha hong. Apa jong. Hau anu da. Apai bua. Ni da ha lan le lin lan do ong ba mi iting apai bu. Apa yam. Apu yam. Ahu yam. Nanga adyong ang yang anu tu de ma. Apu yam ma, apa yam ma, ha yam ma, hu yam ma. Aju por ma pongang pochan. Longwa nu ya lap. Unyak nu sang hum hayan asatang pedingang. Sai yai, sai ying la la, lam yai la la. Ding nu wa le po, apa yam, hu yam. Ha? Tam la. Halam ni di ma phau so ka la la. Soyang phau lu. Ayu la la. Ding no wa la ngu ba mi. Yen lu ngu la jo la. Ajong jo. Lo tu dang bu la mong ham bo. Rang sang na na nyang. Pai ba. Konyak. Ta sin nang lan. Wan wang ma wang ba mo nyan. Long kai rang la ho hoi. Wo nyu. Teng hak, hoto di nam thai, mau teng, apong, au kiang, apong bai la be, na chim ke mong mai lo la be. Hapa ke magi pong ma, mong mai mi a, hawa ni ma, men te phai, ganyang yoi. Heta mi sima ya ma ba chingan la. Hai ngak moi mai la, chong salam chi mai la, wan chi pai la ngok, ha mo mong ha ngok hemi, ganya nyu tenia, sema ya ma la, hami wing ngok khong da, apa mang, la la pai pe. Pongkong Village Council mo wai pe, chegu. Hoto hoti nam thai, na chim yo se gum la, wan la tam ban yang tanyang, hanyai mong mai la tong. Anyi yang, karwang ang moi ma, pu le chong se cha pa mi, ha cha lan. Tame, wing ngok khong, u sa yang, pai pa mi, nyam nyalan, küm hai kama, kem khota ngwen ko dai. He gi kama homa 99. Nyang pungwang tung. Usa ai lan te nyang. Wan, gemi ma, seko bu na ka, senyum ma, lekyang bu na ka, manwang ma, mun la. Hamia ka sa, hamia ka sui, hamia ka ja ka lie, hamia ka phai tam ma sa la ma ne wa. Abu ji ma ka lagai la ang kau ka. Ha jing jing. Lekyang bu, ge ta manwang mun, manwang hasi ta wang tok mun, wang tok hasa ta kat wang mun. He ta le, jing le pa me, keli gum, au teng ba, tini, ka ka pong wang la me, na jim, he ta le wang nong wa pe ta, hanye mong, me me, lai bu a, ai, kema, teng teng nong nok e, mai la, phai siang, le nong phong, tau ko, ganya nyo nga ni, ngoi lak siang me, Gang kho ni lien me wai la na jim te tang lien se tai ke gang ha ja bung wai. Ke ma tam lu wai. Rai ting ting nong nong pa mi a mai la ting ting la nan nyang. Na ya na se chong se ja pa mi. Ta ta phai, i si si phai. Ting ting ngang hai. Wak ching ma ta bu. Phai bu ya bu lan. He mi. Ye chai ke, khong kum sing ngo nang, ye ye boi ta, ta wa, ngau le nu a che, teman ha kemu ching yue ta lak. Tini, a pa li bu khai se, teman, cha cha phai yang nang nu a che, ane, ni chai, nok sa mo, yu ne meng ya, ti bu ngo nang, hayang koi, ching mei wang mei mei, teman ching yue, ne, ngalak. Hatüowa teman khongküm Khristan, Khrista wanglam yahpu khei me, hüke chingme ha she, hatüo jan tamnang. Nu, hatüo kih-e, jing hei jat, pan nan jingne, toiwe lingpu, jat heli ne, ngonyan, wakjing nyuha, üne, üshin ngoya pei, Konyak, jingjang-i mala me pei pala nu, ngangkei yo she hatüo jai tamnang. Toman chingwe wante, chingmei wangmei me ngoh hao she, üpa mang mulak nan jingne, numan khongküm, shangnyak-e peipu te, yoipa liwante mongmei pei she ipu-a, yejai she tai, hangne numan wampu nan jingne taowe ünye mongmei pei. Talan tala, ühao ta tei, hahwan shapu ne ma long hom ne tante pa, wa jimte la pei, na, te, hagen gak la lak, nan tenyang hagang peipe, hagen la, papu nan tenyang, wa hanyei, mongmei mei, jangka, heta pum shemei yama pumi, jilan le, teta gigi, teta mama, hao jong, man lam ma, teta, shushu wa tai ngoi mi, kenen we. Gangshan yu, yaje amei ma, heta le, wingkem le, kunyang nyi sha, tampe nan tenyang, mongmei mei, jangka jao, apa. Teman ahngpa phan phapu kih-e, Kahwang jing she tüo. Kahwang jing ja, üyin no. Tüokhei i tüo ta pha. Kahwang thapa tüo. Üne-o kahtok yangyin jao ha, hangshin ngohlak ke pung jingne. Hatüowa Kahwang jing she ngaopu yo me, hatüo ahngpa ja. Tüope yang na me iye yang yepu kahtalan jamlak. Üwante menyek wante tüowa omlak. Wangdang jing me menyek wante, wangdang jing me menyek wante, wangdang jing me menyek wante, wangdang jing me menyek wante te omlak. Alo lo dam lo, alo lo lo. So guys, apni khan bi etu video sai kena mane khushi pai na thakibo koina janai di ase. Khushi in the sense, mon dukh laga kotha ase, kun khushi pabo hoile bi. Enia hoi jaise de koina awareness ekta nisna. Aru aji yate pongji na bishi feel blessed kura toh Pongkong te, it's not the first time. Last time bi pongji se. Jana manu bi, friends khan, fans khan, enika family members khan bishi log paise. Log pa manu sob ke thanks de, bishi khushi paise apni khan log pai na enika. We feelings ekta punjai dia janai di ase. At the same time, kuntu moikhan etu king mori jaise, etu Angba laga history huni ja time te bishi unique history ekta, leadership quality hua, or etu mane king ekta hoile bi mane society te, church line te contribute kura history bishi huni bole parise. Ami khan bi etu huni kena inspire kurina thakina hope kuri ase, aru ahibole din te bi moikhan bi enika leaders khan dunia te ekbar thaka time te bhal cheez ekta society te contribute kura hobole try kuribo koina janai di ase. Next vlog te log pabo, guys. Thank you so much for watching. May God bless you all. Don't forget to like, subscribe, and share for more updates. Bye, guys.